Takgolo, esposo. Tachat, esposa. Tse, mamá. Tiku, papá. Kgolotsin, abuelo. Tsiyuna, abuela. Napa, tía. Kuku, tío. Yasta, cuñado. Napaskin, cuñada. Kgam, hija o hijo. Takgam, hermano o hermana. Kgawasa, hijo. Tsumat, hija. Laktsukgaman, hijos o hijas. Tapuxnumit, prima o primo. Tapuxnumitni, primos. Tojo, hermano menor. Kin takgolo, mi esposo o marido. Min takgolo, tu esposo. Kin tachat, mi esposa. Min tachat, tu esposa. Kin kgawasa, mi hijo. Kin tsumat, mi hija. Kin tiku, mi papá. Kin tse, mi mamá. ¿Tuku staya, kin kumali?